Raja ni amangboru, atau di ulaonta. Nauli raja ni. Mauliate ma. Nangkin nunga dipasahat hamu raja ni amangboru nami tudu-tudu ni sipanganon, juhut na marsaudara, juhut na marmiak-miak. Marpanungkun hami raja ni amangboru, antar songon dia ma pasahat ni tudu-tudu ni sipanganon? Sidok pudi hami raja ni amangboru. Gabe ma jala horas raja ni. Nunga pasahat hami angka tudu-tudu ni sipanganon i tu hamu hulahula nami. Surung-surung mona i raja ni. Hami mana anak di ruang. Bagaimana? Gabe ma jala horas raja ni amangboru. Di hamu boru nami, pature hamu ma tudu-tudu ni sipanganon on, jala denggan ma pasahat hamu tu hasahatan on. Tauduti ma raja ni amangboru. Tauduti ma raja ni. Aku langsung tabuka mangkatai untuk rohanian. Sebelum ma hita marsialapan hata di hita angka na mardongan tubu, tarlumobi marsigabe ma hita sahat tu angka horong ni hulahula dohot tu. Marpadomu hami amangboru, selesai ma hita parjolo. Sakali ma raja ni. Anak ni hulahula ma mangkatai on, dohot raja ni hulahula, hulahula desa Polda Sumbawa. Asa mangkatai ma hita dison saluhutna. Songon i ma tu hulahula. Asa jonok na huhut dison, atik adong na porlu si angka na hulahula i, asa hatop hamu dison. Jadi di hita pe na hulahula, walaupun pe au na mangkatahon, na sahata ma hita di dia. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, Raja Sihotang Boru. Tulang suhut nami, raja ni tulang Sinuaramara. Tulang palalu nami, Raja Palalu. Amang raja, inang soripada, inang tulang nami ma mangkatai on, dohot nami hulahula nami, hulahula desa Polda Sumbawa. Raja nami, raja nami. Walaupun ada yang mengatakan yang lain, aku akan mundur. Itu satu hari, Paulo Kona. Anda itu tak ada di Cina, roda hari yang ada berkata, manggil dari dunia sana. Sidang dari mana? Seorang itu tadi, peserta itu pakai kenton. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Di hita pomparan ni ompunta Toga Simamora, Girsang Purba, Raja Manalu, suang songon i nang di Debataraja. Tarlumobi di hamu natuatua nami, paniroi ni huhuanta. Ala naeng huhuanta ma mangkatai adat dohot raja ni pamoruonta, Raja Sitinjak, Raja Sona. Molo pe tung ahu na pinatudu laho mangkatahon huhuanta di bagasan sadari on, hata ni natuatua i do hatahononku. Molo tung rantingna pe na gabe dangkana, sada ma i tu mambobotana. Molo tung hami pe anggiat Debataraja na mangkatahon hatamu, hahadoli nami, sada ma i tutu anggo hata. Molo adong na hurang lobi, atau langit pun hamu siap-siap bilang, kusibuk hamu siap-siap. Suang songon i nang di hamu boru, bere, ibeberena. Di raja kita masa muda bahasa kita. Amang raja, inang soripada. Hata ni natuatua i do tu hamu, dohot raja ni do asa huta tape. Asa jala lewat nami dohot hami ia tu tata. Na sisada dua, na sisada dua puluh. Tung pe asing-asing pardada. Rap partatap ma hita manusia di bebeba. Dohot raja ni parboruon nami, Raja Sitinjak, Raja Sona. Tanggung jawab dari nasiam sibiak tondong nami. Ai ma tondong jabu nami, damani. Di tondong pamupus nami, Sinar. Tondong di tondong nami, Saragi, Daragi. Masa tadi nami, sibiak tondong. Atik pe paduli nami, masalah. Turaga di pangurus nami, Raja Sitinjak. Kau di pe aku lupa, lupa juga panorama. Bersama kami dulu, panorang. Sonai ma, tarima kasih ma bani nasiam sibiak tondong nami. Tapungka ma pangkataionta. Didok natuatua, asa pitu ma inna pun Warmiari 12 waktu bulan. Naeng bukan wilayah waktu itu, laho mangkatai denggan ma jumolo pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Nah, kamu yang pasal kamu berlagi. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, Raja Sitinjak, Raja Sona. Nunga tangkas dipasahat hamu pinggan panungkunan on tu jolonami. Alai raja ni amangboru, andorang so hatahon hami pinggan panungkunan on, percuma kita to atau mauliate tua mata di mata. Di siara mata di pasal dua guru raja ni amangboru nami nanor tubuh di alamat kami. Suasana ini seluruh akan hadir kami. Kami bertemu raja di bulan-bulan pula. Purba Girsang, Toga Simamora, dohot di hula-hula dohot tulang nami, kotor di bagasan akhir masuk. Rahmanita pertanian kami dulu tu mata di mata asakian di bagasan sadari. Tiur ma songon mataniari, rondang ma songon bulan, ringkar songon bulan di gala jala tiur ma tutu songon korban buat. Asa songon aek siuruk-uruk musim lama main kurang. Karena dong di kita roh anak buruk, sudah meminta balas di roh. Raja ni amangboru, di son nunga tangkas dipasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan pasu, pinggan tahun di bulan. Dalam tahun itu maki dua puluh maka di mata. Asa sahat pada kita songon nidok ni tua-tua. Hot ma jabu di bulan-bulan, tangkas nang dirasa-rasana, jala tohor nang di batu-batu. Hot ma budi kita adat dohot guruna, tangkas di pargilahona jala denggan di parguruna. Pinggan pasu na parisihon, parpue pir, parpue sakti, parpue seribu ribu. Asa sahat di hita songon na nidok ni natua-tua, pir ma tutu haratok, pining toki haratok tubu. Pir ma tondi na manini, pir ma tondi na matubu. Asa boras sabur-saburan ma tutu na di pinggan pasu, horas ma hita ganup, Amanta Debata ma tutu na mamasu-masu. Dibaen hamu, raja ni amangboru, siap huna dohot napuran, rata na debat tiar, napuran mauliate. Dalan tu hita mangido tua tu Debata. Asa sahat pada hita songon na nidok ni natua-tua. Asa napuran makanan orang ini parsirang korban. Tumpe badanta. Di hita nama dulu maburu pada gau alai anggo berpintai. Tongtong ma masigomgoman. Siap huna muse, raja ni amangboru, dibaen hamu tanggo-tanggo na bolon, tanggo-tanggo na marmiak-miak, na pataridahon ma tutu. Hinagabe ni na dulu muna, hasibuk ni angka pinahan. Antong raja ni amangboru, hami anggi nami ma tu hamu, raja ni panguluan nami, raja sekitar. Asa sahat ma di hamu songon na nidok ni natua-tua. Asa binanga ni Sihombing binongkak ni Tarabunga. Songon i tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma angka na pinahan, gabe angka na niula. Sibur ma guna angka dakdanak, songon dulu songon tua-tua. Tu pengpeng na angka na matua, sahat tu na unduk pinggol tangkuhukna. Dibaen hamu sian amangboru ringgit na parpatan. Rupiah mau nak tong didok di negaranta, na sinitak ni amanta pamarenta, sipalas roha ni amanta raja, jaga siboru-boruon ni inanta soripada. Tubuan kami mau amangboru tu, asa tubu di hita anggo-anggo, jala pasahaton kami mau Tuhan dulu, sada. Gabe pinggan pangalusi, asa sada ma hatamu, sada nang rohamu, laho mangalusi sise sungkun hamu. Alai raja ni amangboru, andorang so hupatarima hami pinggan pangalusi, parjolo ma huhatahon hami di sipanganon naung hupasahat hami. Raja ni amangboru, raja Sitinjak, raja Solo. Nunga tutu bosur hita marsipanganon indahan na las, sagat marlompan dagingmu, di si do gandina, di si ma gandona, di si do daina, di si ma tabona, sirsir tu ansimna dana bola anak asona. Rap ma hita amangboru, martangiang. Asa pamurnas mai tu daging, saudara mai tu bohi. Sai sipasindak panaili mai, sipaneang holi-holi. Asa songon hata ni natua-tua, ninna tu amangboru. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat ma. Iya. Iya, Pak Guru. Di kamu apa corona? Pasahat hamu pinggan pangalusi tu raja ni amangboru nami. Tahu di mana raja ni amangboru? Songon boru di hita lambata di dok sila di sini di bulan di soko songon boru di manise ho pedaung pino. Nangkin raja ni amangboru, naung dipasahat hamu tu hami sipanganon Tuhan. Asa dia ma laklakna, dia ma nang unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, di situtu ni sipanganon naung pinasahat hami, partingkian on pasahat hami ma tu raja ni amangboru nami. Gabe ma jala horas, raja nami. Taringot sipanganon na so sadia i, raja nami. Sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe hupatupa hami, raja nami, sai godang ma pinasuna. Mengenai raja nami, asi raja nami, Bapak saja pemani dari hari angka sinarungan tudurono. Asal dulu kepada dari hami sipanganon juga di son, laho pasahat apapun dengan hami. Atau sipanganon masuk masih ikuti raja ini, panggabean, parhorasan do, raja nami. Kemudian. Mauliate ma amangboru, raja ni boru nami. Tung mansai las roha nami umbege barita parhorasan, barita panggabean, i do hata ni sipanganon i. Alai raja ni amangboru, songon hata ni dadu itu nama tok. Saya maaf kudonawi, mampu kudonawi, sama serupa tidak hukum sebut serupa jalan. Asa dia magaling-galing dulu, dia berkati semangat anak-anak. Dia masih aku pindauli raja ni amangboru, tangkas ma raja ni amangboru nami manurun. Sidang ko nami raja ni amang. Gabe ma jala horas, raja ni, di mampu raja ni, sa ibarat aku dulu. Perdok aku dari sana raja ni. Abu Kaima siap semua hukum siman. Di hadapan hami, matapat hula-hula nami. Na adong na sulat, dia jadi nami, na bapak, di hukum nami, na seseorang nami, Tuhanku, hula-hula nami. Ada hata nami, mula keluar orang berkata nami, na hula nami. Ai tu hamu, raja nami. Nang hami, raja nami. Raja nami, raja nami. Na anggo hadi-hadi di anak nami, duduk ibadah, Tuhan Yesus. Di dalam tempat lain-lain, ibadah Tuhan. Hari ini boleh raja. Doa pada hami, boleh di negara, dua hami. Lawang boleh di negara, hami. Anggo roha, yang lihat ada. Nawa, boleh halak, aku ingat. Ada yang boleh di dunia, di mana saya tinggal. Ibadah na Tuhan. Jangan berkuah ilana. Pintu na, bawal ang dugo na. Ada yang berkata bisa berdoa ilana. Ada yang hami apabila mau bersiap, begitu anak nami naik juga sempurna. Sehingga berdoa kepada hami, asa anak. Sejak Tuhan hami, gaji anak puna. Ini ada yang mulai sebenarnya kalau begitu. Saudara itu hati mendapat ketua berguna. Harap sifat asal hami. Alai na nila. Yakto sa panguhod nami, sa ina ba ito, anak ni Natal, baik hami. Sinubot hami. Mauliate ma, raja ni ako. Ha? Ngapa lagi itu? Ditongtong sodihon do di natua-tua. Dangka turian batu, dakdahan anak simbora. Dangka turian anak ni datu, ajaran na mangguba. Ai bari-bari na pinamatang na bulung pina, bari-bari na pina, na pina sibita, sada seorang rumah sahat robo. Di dia Tuhan na yung tutunan, dia makhluk itu batu itu dinamu, bahwa nami. Mandok tu hami, raja nami, ai rohamu pada basa hita sinongkap di godina. Alani raja ni Purba, hata rima, aha ma na isi, hata hono, aha ma na isi, raja ni Purba, na sinuru tian Purba, pambahen tu suhut. Di hamu ma jadi, sehingga sinopo ni raja ni Manado. Hami hami bergaduh aka bulan bulan, di sialan iwa hami, tuhoran lo kumai bahwa bina golo akan nangalalo bulan pokokona. Ada raja nami, umahari sebagai saluhutna. Bugo jebak di hutang. Kalau itu dia masing-masing apa boleh saluhutna di pada bulan hata betul-betul bakal dunia. Jadi raja nami, di pandohan nami, mohon masa di tingki on ma, sama sorban di hami di bawah umur. Lima hidup si Tuhan, anak dunia, anak mata. Jadi raja nami, nang isi bogor, nang isi hurana, nang isi lipuna, nang isi gita, nang isi masna. Hata saya mah gak dulu dia. Jadi raja nami, anggo somba nami, asa sisa di mangalehon ma hamu Tuhan tuhan. Jadi ulang untuk hadiah di dunia amat Tuhan menerima. Dalan tiur kabarna mana sitombol. Raja nami, raja nami. Aku Rasulullah hami, soal sobat hidup nami. Berdua hami mangalap hata, hami dapat dengan tubu, boru, bere, ale-ale, rumah sahula. Kalau boleh hita bagi turun semua dulu hami, raja nami. Hami raja ni parboru, patut jangan membahas hami, aku udah mau kamu. Di son di namardongan tubu, setiap rajana, boru, bere-bere, ale-ale, dongan sahuta. Mangalap hata ma tu Raja Purba, asa sisahali mangalehon ma hita songon panimbangina. Karena orang telah di hari orang, raja nami, Raja Purba. Di dalam bagi hami tu akan guru hami, Raja Purba bisa Simamora, asa mangalehon, asa mangalehon ma hami, soal sopan hami, raja. Raja nami, Raja Purba. Soal anak yang kedua, akan menuju satu dua jari. Aku raja nami, raja seperti itu, semangat jari di hati mereka. Jadi raja nami, soal aku berharap hami, asa mangalehon ma hami, soal hami, tubu hami. Tubu Tuhan di raja nami. Panjang kalau hami, dulu korban. Anon lain man dajalo, lain mik-it san, nang pulau sia du. Lain man mangalete sa. Nya, mik-nya lahan. Tondok yang perlu. Horas ma. Saudara hita, hita jumpa, raja nami. Mauliate ma, raja ni parboru. Songon i ma nang di hita, pomparan ni Ompunta Toga Simamora. Nunga mahita paturu. Pangateon nami do raja ni parborunta, Raja Sitinjak, Raja Soha. Di jolo nasida. Ia goar ni sinamot na naeng sipasahaton nasida i hita sitombol. Jala rumang ni ulaon i dialap jual. Hita ma kumpara ni punta toga si Papora ya kade. Di baini pinanginan ko hita nama di batu. Tuhan. Terus marhata. Rasu di heng. Gabe ma jala horas. Di boru, bere, ibebere, gabe ma jala horas. Di raja ni dongan sahuta, dongan tangan nami. Gabe ma jala horas. Tanda ma di nasiam sejak tukar nami. Dong ma cepat panorang. Sonari hanami ma panorang bani nasiam. Asa kuda-kuda hitam. Nami panogolan nasiam. Panogolan nasiam, tolong-tolong nami. Sadari dari. Iya, terima kasih Pak Rasul. Selamat hari nama dua pakai tahun. Kita sering dapat semangat di kita saya sering mana di dapur. Terima kasih. Terima kasih ma bani nasiam untuk ibu kami dari kita. Nasiam pak, tolong kondisi kami ada silakan. Jadi, makkorasi ma tutu, songon na orang tua nami, songon hata ni umpasa Simalungun. Boras ni bisa tuba, lang habilangan. Horas-horas ma hita ganupan, iasoman ni Tuhan Naibata. Ai, mantap. Hubani nasiam ma tondong bolon nami, tondong jabu nami. Ya, horas sudah haganupan. Jadi jumpa bani Tuhan, bani holong ni ambere, kesempatan, kita juga semangat dulu saya Dion. Ai ma, bani acara ni boru nami, ampa ni calon boru, sidea, kalau nama baik. Acara makan bersama. Ada. Jadi, nami untuk nasiam bani zaman ini, abang, abang saya dia orang kalau putih, kita ada. Nanti, kalau mana di pasar, ya, kita nanti, lambe, pakopira, rokap di bako. Kami mana siang pun nanti, pakopira, pun siang, kita sadia. Masih ada depan sudah-sudah kita tahu. Terima kasih. Tarima kasih ma hubani nasiam sibiak bapa nami. Raja ni amangboru, nunga tung pir tarotongna, jala nunga margogoan. Manjalo pangidoanmu, antong hatahon ma raja ni amangboru, martingkian on pasahat hami ma. Gabe jala horas raja ni, jadi songon uhum nami, godangna 70 juta 600. Jadi na naeng pasahaton nami ma, patujolo ni sinamot, godangna 75 juta rupiah. Wala jangan ni, belum ada yang masalah. Mauliate ma raja ni amangboru. Andorang so hugabehon hami pangidoanmuna i raja ni amangboru, hata ni natuatua do raja ni amangboru. Sidohonon nami, lata pe pinalata, lata ni duhut-duhut, hata pe tapahata, hata hasuhuton do na gabe manungkun. Antong andorang so holong hami, jolo patangkas hami ma tu hasuhuton. Di hamu hahadoli nami, Abang Irsan, Boru Damanik, didok raja ni amangboru, raja Sidika, raja Sonang, ia sinamot ni boru na naeng pasahaton nasida godangna 76 juta 600 rupiah. Jala di tingki on pasahaton nasida ma godangna 75 juta rupiah. Annon di mata ni ulaonta di ulaon unjuk, godang nasida ma godangna 1.600.000 rupiah na i do. Jadi ala nunga didokkon hasuhuton nami, jala nunga mangaradi hami raja ni amangboru, ro ma hamu. Gari lawas di huta suruh, orang kata pasahat patujolo sinamot. Masih jalan, masih jalan. Kamu, Pak. Oh, sekolah. Tahu itu, Pak, raja ni amang boru. Mauliate ma, nunga dipasahat hamu songon patujolo ni sinamot ni boru nami. Angkup ni, raja ni amang boru, mangido dope hami tu hamu, asa tung tangkas pasahat hamu annon di ulaon i, i ma jambar tu suhi ni ampang na opat. Tangkas ni, raja ni amang boru, dohot ma i panandaion, godangna 50 halak, raja ni amang boru. Na uli, raja nami, pasahat. Na uli, molo tung tintin marangkup, raja ni amang boru, na tapatupa di Palembang on, panggohi ma hami parboru. Na uli, raja nami. Jadi, molo raja nami. Jala, ahir, raja nami, mangido ma hami tu hamu, godang nami. Asa pasahat hamu ma ulos herbang tu hami, godangna 13 lembar. Bukan isi suhi lembar, raja nami. Gabe jala horas, raja ni amang boru. Asa mangharap godang tu hami, nomor hamarap di sutujak dari orang. Asa raja ni amang pasahathon ulos herbang, godangna 30 lembar. Gabe, gabe, raja ni amang boru. Alai, bonangna, hamu ma na patupahon ate, raja ni amang boru, holan mangulosi ma hami. Na uli, raja ni amang boru. Ina, raja ni amang boru, mangulosi ma hami. Uduti ma, raja ni amang boru. Jadi, Ala dikumpulkan langsung ke Gubernur itu. Tinggal rencana di pasar tanah atau tempat parkir. Mauliate ma, raja ni amang boru. Rumbuk ma tutu tahatai. Na parjolo tu partingkian. Gawe ini. Parjolo di sibuha-buhai, tapatupa ma di tanggal 4, pukul 6.30 manogotna. Di si ma tapatupa, amang boru, di sibuha-buhai. Ia inganan di sibuha-buhai di bagas nami ma, di bagas ni haha nami di Perumahan Villa Angkasa Permai, Tumbe, polana 10 kaka si bangsa Tonga, udahan 20, raja ni amang boru nami, las ma rohamuna. Gaya gaya orang sebenarnya. Raja ni amang boru, dung sidung hita na marsibuha-buhai, rap ma hita mangudur tu gereja HKBP Resort Palembang, Jalan Mayor Ruslan nomor 1, lao manjalo pamasu-masuon. Dung sidung i, raja ni amang boru, di alaman nami ma hamu hujalo hami, i ma di gedung Iambo. Pukul 11 ma hujalo hami di haroromuna, raja ni amang boru nami. Raja ni amang boru. Takas song makin mengadus rohata sadana kahita ala hami do ulangan amak, raja ni amang boru. Ia na masa di hami, ra antar songon i do na masa di raja ni amang boru nami, raja sola. Molo di pagolo gunakan. Hadi ndang molo ndang pabuat boras seperti itu. Jadi molo tung so adong kenal buat kami seperti itu. Tapi molo kami amang boru. Dua bulan jadi amang boru nami las ma. Taringot di boras di sian hula-hula berdua di hula-hula nami, sok-sok di hula-hula. Pardos di ruang hita, amang boru. Di dokter nami ni ia molo boras dohot dengke, tapi tuan di raja di hula-hula. Sok-sok di nang tulang suruhmu, hasahatanna tu hamuna. Gada gada Allah senang. Taringot tu undangan di ulaon unjuk, molo tung pe holan 135 halak, na boi sipasahaton nami tu hamu, raja ni amang boru nami, las ma rohamu, untuk hamu ma, raja ni amang boru. Gada gada Allah senang. Ima raja ni amang guru, molo tung pe adong na hurang lobi, boi hita sipatangkasan. Partingkiran rumah santai pada lo hurang lobi. Tidak usah, tidak usah dari lo, tapi Kamu udah dapat apa lo kalau sini? Sisa kau sama. Boleh raja ni amang guru. Hasil sama persembuhan hari. Asal foto komodo lagi yang kau naik batu reo raja ini. Oh, lo lo bos. Jadi kan kau nampak tonton di nama itu tangga. Olo, gabe-gabe raja ni amang guru. Jadi masalah bukan itu saya jadi ini tukar upload sok lagi saya ingat ya. Pasal pun tapi Pak, Tuhan lulus di Gunung Sendari, Tuhan tidak berisma. Mulu menuju pengantin yang dua, tetap ma orang di hula-hula nami, ima hula-hula nami, siwapun hula-hula. Orang pasti raja ni amang guru, pokoknya. Jadi ma jalan orang salah satu. Jadi imara selesai. Raja ni amang guru. Aturan so sahat hita tu na marhata sigabe-gabe. Ra dulu macalo penutupi nanti kado na dulu tutupi pakatayo na hurang lobi. Ipe na tahatai asa dulu tutupi yang dulu. Kita sini kita perlu raja ni amang guru. Sekali na apa raja ni? Gabe partingkiran rumah santa ma i. Aturan so marhata sigabe-gabe asa jolo rumah santa marpulsau Tuhan kita dari amang guru nami. Nunga simpul hita marpulsau marhata sinamot. Songon na mupataridahon naung simpul hita marpulsau, hupasahat hami ma na tung tarpatupa hami. Tung songon on pe na boi hupasahat hami, las ma rohamu. Sudah putih hami raja ni amang guru. Tahu lima amang guru. Di dokrobannya siap ma parturu lau pasahat hata sigabe-gabe. Jangan bodoh-bodoh pakai nanti suruh-suruh apa. Persiapan haganupan, kalau Tuhan bani kalau orang nami. Rosi kedua belah pihak keluarga besar. Ase Ham ma na mamasu-masu na mambere kesehatan bani sidea. Ase bani keuni Tuhan, kumi to mohon. Terlaksana haganupan na domma i rencana na nami bani na malata sinawison. Ase bani pakon holong ni atei ni Naibata Bapa. Apa persoalan itu tidak pasti ma. Maka somani hita mulai ke orang Sungai. Rosi sadokah ni dokah. Amin. Ya, orang kuat, orang kuat. Ini orang kuat.